Owek itino peko, pien jo nyomere, jami timere, omito political statement onyo yak ma pien atubo. An gira akobbe, apwoyo minna kede ominna dok akobbe. Ento en daŋ etye en etic kede, kadi en daŋ pe otio kede. Pacca ka atye ni, pe oket wunu i tamwa me miyo atubere nono. Awot i roles. Ento a pe ra awot i roles, amito respondi kop a Ajago ni pe pi wan onwoŋo ŋec kede gin olwongo ni induction. Omio goro mogo tye anonok i tic. Dipo winy daŋ dwoŋ. Mogo daŋ, ka i neno ni nwoŋo tye en pe. Gin atye akelo obedo gin ni personal interest, kede en mito wan me odie kop ame i bota, kare mere gire pe oromo ni. Mogo daŋ pien okobo ni obedo pi ŋec, meno ca moro pe nwoŋo tye, pe i botwu keken ba, na i bote en jago daŋ. Pien ka doŋ okobo ŋec, nwoŋo tye en ame olwongo ni two ways, ha? Omio kubere pe obalo tic, omio tin olwongo meeting-ni, me tamo ni, ka omi wan oŋe en a wan otye ni kara ŋa myero oti ŋo. Me miyo wan oyub tic. Ka daŋ twerre pi kit a yotwa daŋ oyot to itye kede ŋec ca, meno romo kica. Dok okwao wunu kica. Eka ote weko wunu cicimo waŋwa wunu nono nono, ma omiyo tic balle. Atamo en gin a dwaro donyo iye, ame anyam atutwal. Yes, Moses. Apwoyo. An atamo ni gin a neno an abed tye en winyo, en winyo oko, man obedo acuŋ wu. O, en tye kede wot tye lwak, naka bulu. Wan oyenyo wunu en wot. Dwogo i ŋec kede tic aŋo ame myero ŋat acel acel oti? Atamo man wan otimo wunu karacel. Myero an ati kede adwoŋ kom. Adwoŋ kom aye ma telo, en ame telo.